Spendikas tīnklan. Sen spendikan. Spendiks stwi pagaūwuns tūlan kussjans. O, pagaūwuns aubēgtwei ezze mennei. Tāns nikwēi. As mēri, anga sta ast stas subs spendiks, anga jāu kits. Sta ast kāigi stēisan spendikan kāims. Tenēi turri stwen swāise sistēman, be mazzi būtwei, sta ast seimī, beggi as jāu widāi dabber aīnan, kawīds etwartinnuns si en spendikas tīnklas. As mēri, kāigi spendikai sirzdau sin waitjāi. Kāigi tenēi papresta, ka segītun. Stwen arwiskai jāu ast nakts, be sta ast appi. Prei eraīnan lampin ast swāise stēisan spendikan kāims. Prei eraīnan lampin. En rēizans spendikai sīnda ilgai na stan subban deīktan, adder en rēizans tenēi spārts dīwai kanikā segēi. Interessanti, ka segēi. Skraida wisawīdiskas petalkas prei stan spendikan kāiman. Spendikai ast dēiwajas be kirdīwuns. Kelli ast līkutas mussas. Wisawīdiskas līkutas, līkutas mussas.